Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hijju ɗum daŋraŋgal, e bo hijju man ɗo ɗum farilla nde woore haa ngurdam ɓii aadamaajo marɗo bawɗe yahgo hijju. Aranol man, to ɓii aadamaajo haɓɓi anniya yahgo hijju, o laɓɓina anniya maako, o hijja ngam Allah ceniiɗo, taata o wi'a o ɗon hijja ngam haa ɓe mbi'a mo alaji malla bo hajja, malla ngam o heɓa darajawa ngonga feere. O hijja ngam Allah ceniiɗo umri o hijja, e bo o ɗaɓɓita mbarjaari haa Allah ceniiɗo. Ɗiɗaɓol man bo, ɓii aadamaajo o hijjira banno annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama hijjiri. Taata o luuta annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ko no foti fuu haa kuuɗe maako ɗe fuu, ibaada maako ma, sakko ma hijju ma, hijjoore maako. E nonnon bo annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wi'i: "Kijjire banno ngiiɗon mi hijjiri." E bo en anndi hijju man ɗo, ɓii aadamaajo sey to o sotti haa o woni, o yahi haa Makka on o yahata o hijja. E en anndi bo ɓiɓɓe Aadama ɗon ngara alkiblaaji Allah ceniiɗo nayi fuu, ngam ɓe ngara, ɓe kijja, ɓe noota noddaandu annabiijo Allah ceniiɗo, annabi Ibrahim alayhi salam. Nde Allah ceniiɗo hoddiri diina Islaama ɗo, ka laatoto kanka on diina ragare, haa o neli annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waddani en diina man, o omtiri Islaama be annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E en anndi Allah ceniiɗo waɗi wato dewe ɗo ɗum huunde on farilla haa dow ɓiɓɓe Aadama be ginnaaji, kamɓe on wato rewata Allah ceniiɗo. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. E annabiijo meeɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, o yecci en Islaama ɗo, ɗon mari daŋraŋge muuɗum joyi. Aranol man, ɓii aadamaajo laɓɓina, o rewa Allah ceniiɗo tan, o annda Allah tan rewete, walaa huunde wonnde feere rewete. E ɗiɗaɓol man bo, juulugo juulɗe joyi. E tataɓol man bo, ittugo zakka. Nayaɓol man bo, suumaago lewru Ramadana. E joyaɓol man bo, hijjugo suudu Allah ceniiɗo haa ɓii aadamaajo marɗo bawɗe hijjugo suudu man. Hijju ɗo ɗum daŋraŋgal gootal nder daŋraŋge Islaama joyi. E hijju man bo, sey to ɓii aadamaajo o woodi bawɗe no o hijjira on o yahata o hijja. Kala juulɗo fuu marɗo bawɗe yaha o hijja, ɗum farilla haa dow maako o yaha o hijja. E nde woore bo hijjugo man haa ngurdam ɓii aadamaajo. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. E hijju bo ɗon mari noone feere feere tati. Hijju man ɗo, kala hijju nder hijjoore tati man fuu ɗon mari deydey no hijjirta, ngam man ɓii aadamaajo o annda, o taskita, o faama hijju no hijjirto haa nder kijjooje tati man ɗo nde o yiɗi hijjugo fuu. Hijjoore arandeere ɗon wi'ee tamattu'u, ɗiɗaɓre ifraadu, tataɓre bo wi'ete qiran. To ɓii aadamaajo o haɓɓi anniya hijjugo hijjoore tamattu'u, yaake o wurtoto, o hoosata haram, to o yotti haa miqaatu maako, o harminano al'umra tan, o yaha o huwa kuuɗe al'umra maako. Hijjooje tati en limti ɗo, deerɗiraaɓe, to ɓii aadamaajo o haɓɓi anniya hijjugo hijjoore wi'eteende tamattu, daga yaake harminaago o hoosan anniya waɗugo umra. Ɗum anniya umra, labbayk Allahumma umratan o waɗata, ko bo to o yiɗi o wi'a nawaytul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbayk Allahumma umratan. E ɗo on o hoosi anniya umra man, o yaha Makka, o ɗuufo ɗawaafu umra, o yaha sa'ayu umra maako, o dakto, o jooɗa haa Makka haa nyalde jeetataɓre layhaaji, o harminano hijju maako haa hôtel maako, haa o woni ton, o hoosa haram, o dilla, o yaha, o huwa kuuɗe hijju maako. Ɗo on wi'ete hijju man tamattu. E to tamattu man o hijji, o suumoto nyalɗe 10, nyalɗe 3 haa Makka, nyalɗe 7 bo to o hooti haa wuro maako. O hokkan hadiyaawa, to o waawi ma, o hokka hadiyaawa man, e to o walaa bawɗe no o soodira hadiyaawa bo, o suumoto nyalɗe 10. Nyalɗe 3 ma o suumo haa Makka, nyalɗe 7 bo o suumo haa leddi maako to o hooti. E to laatake ɗum qiran ɓii aadamaajo haɓɓi anniya hijjugo bo, ɗo bo daga yaake harminaago o hoosa anniya umra be hijju, o hawra anniya man. To o yahi Makka, o ɗuufa suudu Kaaba, o yaha sa'ayu maako, ɗum sa'ayu man hijju be umra fuu o hawti, o jooɗo be haram maako haa yaake nyannde dargo Arfa, o yaha o daroya Arfa. Nyannde juulde to o wari o ɗuufake suudu Kaaba, ɗawaaful ifaada maako, to o yahino sa'ayu daga nyannde arandeere o wari ɗo ma, ɗo kam o yahataa sa'ayu man, sa'ayu je nyalmaare arandeere ɗo he'anake mo ɗum. Banni man, o man ɗo o hawti umra be hijju fuu, kanko fuu o hokkan hadiyawa, to o waawi ma o hokka hadiyawa man. E to o walaa bawɗe no o soodira hadiyawa bo, o suumoto nyalɗe 10. Nyalɗe tati ma o suumo haa Makka, nyalɗe joweeɗiɗi bo o suumo haa leddi maako to o hooti. Ɗo man heedi ɓii Aadamaajo mo walaa bawɗe. En anndi banni man ɗo, deerɗiraaɓe, ɗum kuuje man ɗe fuu maaje ɗum kuuje marɗe haaje goɗɗo heftano ɗum, huurete, huura ɗum. E hijju ifraadu bo, kangu on daga yaake goɗɗo harminan, to aran o ɗon harmino ɗo, o harminano hijju tan, o hoosa anniya hijju. E to o wari suudu Kaaba, o ɗuufa ɗawaaful qudum, o yaha sa'ayu hijju maako, o ɗon jooɗi be limse haram maako haa nyande juulde. To o fiɗi jamratul aqaba, o warta Makka, o wara o ɗuufa ɗawaaful ifaada. Sa'ayu bo daga yaake arandeere to o heɓi no o yahi ma, ɗo ka he'ani mo. To o yahaay no nyalomaare arandeere bo, o yaha sa'ayu maako. O man wi'ete kanko bo hijju ifraadu, o dakto, kanko ka ko woni haa maako walaa hadiyawa. Ɗo wi'ete kijjoje tati. Kuugal hijju ɗo fuɗɗa be harminaago haram. Ɗo on to ɓii Aadamaajo harminake, o fuɗɗi kuuɗe hijju. E bo haa nder babe hoosete haram man ɗo, ɗum babe limtaaɗe ɗe Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yecci en, to ɓii Aadamaajo haa o iwiri fuu be haa o hoosata haram, taa o saalo miiqaatu maako. E to haa nder babe ɗe hooseteeɗe haram man, ɓe ɗo wi'a gootal wi'etengal Zulhulayfa, kangal on himɓe Madina hoosata haram, haa ton ɓe wi'ata Abyar Ali. Be Juhfa bo, haa ton babal himɓe ummuɓe Palestine hoosata haram. Haa Rabinga on jotta ɗo ɓe hoosata haram. Qarnul Manazil bo, haa ton himɓe Najda hoosata haram. As-Sayl al-Kabir on ɓe ƴownata innde nokkuure man hannde. Yalamlam bo, haa ton himɓe Yaman hoosata haram. Haa Sa'adiya on ɓe hoosata haram man. Zatu Irqin bo, babal himɓe ummuɓe Irak hoosata haram. Haa Tan'im, himɓe Makka bo, to ɓe ɗon nder Makka, ɓe koosoyto haram. Himɓe Jedda bo, ɓe ɗo hoosa haram haa Jedda man. Babe ɗe en kollaama ɗo, haa goɗɗo iwiri haa duniyaaru fuu, ton o hoosata haram. To ɓii Aadamaajo o saali nokkuuje ɗo o hoosaay haram haa babal man bo, ɗo bo sey o hirsa mbaala, mbaala man o senda talaka'en Makka, to o saalake nokkuure haram. To ɓii Aadamaajo yotti haa nokkuure hoosata haram, o heɓa o yiiwa to heɓoto kam, o yiiwa ton, ɓaawo cuuɗi ɗon woni haa nokkuuje man, o yiiwa ngiiwam, bano o yiiwirta ngiiwam janaaba, amma ɗum ngiiwam hoosugo haram. O haddo gudel to o gorko, o mojo mojaare ba ngiiɗen o ɗo ɗo mojoto ɗo, e bo o waɗan urdi haa ɓandu maako, amma o wattaa haa limse haram. To ɗum debbo bo, o hoosa haram be limse maako ɗe o ɓorni fuu, walaa limse kertaaɗe ɗe hoosirta haram. E nonnon ɓii Aadamaajo to hoosan anniya umra on, o wi'a: "Labbayka Allahumma umratan." To ɓii Aadamaajo wari be bateau ko be avion o wardi bo, foti to ɓe anndi ɓe yecca ɓe, ɓe harmina haa nokkuure ɓe jottake man. E nonnon ɓii Aadamaajo to o gorko, o haddo gudel, o mojo mojaare, o faɗɗo paɗe bo, ko luuti paɗe ɓorne, o faɗɗo paɗe soso bano ngiiɗen goɗɗo dari ɗo. E nonnon bo worɓe kam ɓe ngaɗa labbayka be hoolo, to ɓe harminake man labbayka Allahumma umratan ɗo, ɓe ngaɗa labbayka man be hoolo, o to rewɓe bo ɓe ngaɗa labbayka man be hakkilo. E nonnon bo to ɗum hijju on o haɓɓi anniya man bo labbayka Allahumma hajjan man bo, ɗo bo banni o watta. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. To o laatake o ɗo harmini, ta o ta'a gaasa maako. Taa o helnya peɗeeli maako. E boo taata o waɗa urdi haa limse haram maako. Bano ngiɗen o ɗo waɗata ɗo, ɗum waɗataake. Taa o nannga boo kuuje yonki bana poola, bana o ɗo nanngi ɗo. Pat kuuje kaɗaaɗe. Taa o yewa leɗɗe haa nokkuure to o harmini ɗo, taa o yewa leɗɗe, bano ngiɗen o ɗo ta'i leɗɗe ɗo, taata o wi'a o ta'an leɗɗe man, e taa o ɗoofa geene. Taata ɓii Aadamaajo, o ɗon nder haram, o yi'a huunde yani haa leddi boo, o tura o hoosa, annda to huunde maako on yani, nden o wi'a o turan o hoosa. Ngam haa nokkuuje man ɗo, ɗum nokkuuje en ɓe ɗo ayni. Taata ɓii Aadamaajo hebba debbo maako dow anniya o hebbi haa o nufa dakam. Taa ɓii Aadamaajo o waɗa jimaa'u, to o waɗi jimaa'u kam hijju maako wonnake, kuugal man ngal wonni. Taa o hebba debbo maako. E nonnon debbo, to o debbo on harminake boo, taa o sudda newe maako bee leggal yeeso maako tan, annda to laatake ɗum debbo booɗɗo, o hulan taata ɗum waɗa ɗum shawasna ɓiɓɓe Aadama. E to gorko boo, taa o sudda hoore maako. Amma o foti o suddo laymaaru, o roondan donngal maako. Hoore maako on boo, taa o sudda nde, to o woyti on o suddi nde boo, ɗo boo walaa ko watta, o yaawa o itta. Taata o duha sarla, taa o ɓorna limse haa les limse man, taa o ɓorna, waato ba t-shirt en wi'ata, taa o duha caleçon, taa o hifna hifneere, taa o faɗɗo paɗe ɓorne, amma o faɗɗoto paɗe soso bana ngiɗen. Halagaare boo, o foti o waɗan, daarooɗe o waɗan, montre maako o haɓɓan, ceinture boo o foti o haɓɓa dow limse maako, limse haram maako man to laatake taa ɗe njana, malla boo ɗum jee waɗugo ceede maako. O foti o sanjan limse haram maako man to ɗe nyorwi. To laatake gaasawa maako on ta'i yani feere mum boo, ɗo kam walaa ko watta. E boo walaa juulde heertaande haa hoosugo haram. Amma to ɓii Aadamaajo nanngi nanngarɗam haa o harmino, yaake o wari harminugo haa miiqaatu maako, o nanngi nanngarɗam ɗo, yaake naafila, o nasta juulurde bana Zulhulayfa masalan, to o naafana juulurde man ɗo dow anniya naafila jee nanngarɗam, sunna nanngarɗam. A nanndi haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wasallam, o wii to ɓii Aadamaajo o nanngi o naafa dara ɗiɗi dow anniya maako, haa o naafa dara ɗiɗi ɗo. Amma naa ngam anniya hoosugo haram on wi'ete goɗɗo juulata juulde naafila. Malla to o juuli juulde farilla boo foti o naafa ngam hoosugo ɓaawo juulde farilla boo, foti o haɓɓa anniya maako tan koo o naafay. E to ɓii Aadamaajo o yottake Makka, to o ɗo hijja hijjoore maako, ifraadu en wi'no masalan, ɗum ɗawaaful qudum o waɗata. To o yottake juulurde suudu Kaaba, o jannga do'aare nastugo juulurde suudu Kaaba. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. O nasta juulurde man, o tora Allah ceniiɗo maɓɓitana mo dammuɗe moƴƴe muuɗum. O nasta juulurde Kaaba bee kosngal maako nyaamal. E to o yettake nder juulurde, o dilla haa Kaaba, haa suudu Kaaba, o yaha boo haa Hajarul Aswad, haa ko foondotirta bee Hajarul Aswad, haa en ngii himɓe ɗo kaɓa yerɓindira haa ton ɗo. Ɓii Aadamaajo taa wi'a kanko kam sey o yaha o yerɓa himɓe. O foondotira bee Hajarul Aswad man ɗo, o dara, o habbira: Allahu Akbar, Allahumma imanan bika, wa tasdiqan bi kitabika, wa wafa'an bi ahdika, wattiba'an li sunnati nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. O foondotira bee haa en yii diidol boɗewol ɗo, haa ton rokkuɗo Hajarul Aswad woni. Taa o wi'a sey to o yahi ton, taa o yaha o yerɓa himɓe, o wi'a kanko sey o yaha o hebboya hayre. Walaa ko won haa maako illa o foondotira bee Hajarul Aswad man tan, o habbira, o fuɗɗa waɗugo ɗawaafu maako. O waɗa Allahu Akbar, o jannga do'aare, o fuɗɗa ɗawaafu maako. O ɗo taara suudu Kaaba, o ɗo waɗa do'a, o ɗo jannga Qur'aanu, o ɗo tora Allah ceniiɗo yaafa mo zunubaaji maako. Bano ngiɗen ɗo ni, o ɗo taara suudu Kaaba, haa o yaha o taaro, o yotta haa Ruknul Yaman. Deerɗaaɓe, en hakkilana, taa en ngi'a en ngerɓa juulɓe Allah, en torra ɗum. E takkaago suudu Kaaba man, bano ngiɗen himɓe takkata ɗo, deerɗaaɓe, ɗum walaa haa nder sunna Annabiijo sallallahu alayhi wasallam. Taa ɓii Aadamaajo wi'a sey o yaha o takko, o yaaɓa haa deydey Sajarluwan ɗo, o wi'a o tokkan ton o dilla. Ɗo pat ɗum kuuje on kaɗaaɗe. Ɓii Aadamaajo o daayto suudu man, o ɗo taaro, o ɗo taaro bano ngiɗen himɓe taaroto ɗo. Haa sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wasallama, o yecci en ɓii Aadamaajo to o yotti hakkunde Hajarul Aswad, Ruknul Yaman bee Hajarul Aswad, o waɗa: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar." Banni man no o tokka waɗugo ɗum. Daga Ruknul Yaman haa Hajarul Aswad, o ɗo jannga banni man. E to o yotti haa Hajarul Aswad ɗo, o heɓi ɗawaafu maako go'o. O taaro, to o yotti haa Ruknul Yamani, o jannga: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar," haa o wara Hajarul Aswad, o heɓi corol maako ɗiɗi. Banni man ɓii Aadamaajo taarirta suudu Kaaba. E bo to ɓii Aadamaajo yotti cori maako arande tati ɗo, o yokan, o huncan balawal nyaamal to ɗum gorko. O hunca balawal nyaamal, o yoka bo haa cori tati, amma to ɗum debbo, o yokata. Bano ngiɗen himɓe ɗon ɗuufa suudu Kaaba. Haa nder Hijru ɗo, nastataake haa nder man to goɗɗo ɗon waɗa ɗawaafu. Haa ngiɗen mahol daneewol ɗo, haa ɓe ngaɗani en huunde boɗeejum ɗo, goɗɗo nastata ton to goɗɗo ɗon waɗa ɗawaafu. To goɗɗo ɗon ɗuufa suudu Kaaba, ta o nasta nder Hijru Isma'il ɓe wi'ata ɗo. Kanjum ɗo ɗum ɗon nder suudu Kaaba, ngam man to goɗɗo nasti ton, ɗawaafu maako man limataake. E nonnon bo takkaago suudu Kaaba man ɗo, heɓa wakkere maaru ɗo, yimɓe ɗo yerɓindira haa waɗa ni ɓe foonda, ɓe ta'a leppi haa ton ɗo, ɗo pat wala nder sunna. E nonnon bo ba maqaamu Ibrahima, en ngi ɗo himɓe ngara ɗum meema, moyta ɗum, taha ɗum, ɗo man ɗo pat ɗum wala haa sunna Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama. Ngam yahugo heɓa maqaamu Ibrahima man ɗo, ɗum laata, ɗum waray haa sunna Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama. E nonnon bo to goɗɗo waɗa ɗawaafu ɗo, o duŋanaaka ɓaŋtugo sawtu maako, ngam o cawwasnan julɓe Allah ɗo ɗuufooɓe suudu ɗo. Tata o waɗa hoolo maako, o ɓaŋta hoolo. Kanko kam o waɗa do'ayeeje maako be hakkiilo, tata o cawwasna julɓe Allah ɗuufooɓe suudu. To o timmini ɗawaafu cori jeeɗiɗi, o yaha o daro haa ɓaawo maqaamu Ibrahima, bano ngiɗen himɓe naafata ɗo, o daro ton, o naafa darɗe ɗiɗi. Darnde arandeere, qul ya ayyuhal kafiruna, darnde ɗiɗaɓre bo, qul huwallahu ahadun. O daro ɓaawo maqaamu Ibrahima, maqaamu Ibrahima heeda hakkunde maako be suudu Kaaba. To o naafi darɗe maako ɗiɗi, o timmini ni, o dilla, o yaha o yaroya Zamzam, o dara o do'o hakkunde Multazam. Haa Multazam ɗo ɗum hakkunde dammugal suudu Kaaba be Hajarul Aswad, o do'a, o dilla. Ɓaawo waɗugo ɗawaafu, ɓii Aadamaajo o dillan sa'yu, o yaha Safa be Marwa. To ɗum tamattu o hijji, en wi'no ma ɗum umra maako on, o waɗi ɗawaafu umra, o yaha waɗa sa'yu umra maako. To o wari wa'ugo, o janga du'a: "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Bano en andi aayaare man, ɗum aayaare Allah Ceniiɗo haa nder Qur'aanu, en janga nde. "Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawwafa bihima, wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim." En wi to ɓii Aadamaajo to ɗum ifraadu no hijjino bo, o ɗo waɗa ɗo sa'yu hijju maako. To ɗum qiran bo, o ɗo yaha sa'yu umra be hijju maako. To o wari wa'ugo hooseere Safa, o janga Inna Safa. To o darake dow Safa, o tiita suudu Kaaba, o habbira nde tati, o janga do'ayeeje bano en tindinno, derɗaaɓe, jangirta. O waɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ɓaawo kabbirooje tati. Nden o tiita suudu Kaaba, o do'o. Bano en andi do'ayeeje jangeteeɗe haa ɗo man ɗo, en fotay limtugo ɗe fuu maaje, amma ɓii Aadamaajo fuu taskita ƴama, o janga, o tiita suudu Kaaba, o do'o. To o do'i ni, o dirto, o ɗo yaha Marwa, o ɗo yaha, o ɗo tora Allah Ceniiɗo, o ɗo janga do'ayeeje maako ɗe Allah andini mo, o waɗa salaatu dow Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama, to o yiɗi o janga Alqur'aanu. E non ɓii Aadamaajo hakkila, tata o waɗa ka doflugo himɓe. Ta o waɗa ka doflugo himɓe, yerɓa himɓe. E bo do'a ɗo, wala do'ayeere heertaande haa yahugo Safa be Marwa, o janga do'ayeere nde Allah waawdini mo. Haa o yaha, to o yottake haa ampoule verte, en yi ba diidi verte ɗo, o yaawɗa to ɗum gorko. To ɗum debbo bo, o yaha be hakkiilo, kanko o yaawɗata. Naa goɗɗo dogga, derɗaaɓe, naa o yoka, o yaawɗa seɗɗa. Haa o yotta ampoule verte je yeeso en yi'ata ɗo, o acca yaawɗugo man. Banni man haa o yaha o daro haa Marwa, o tiita Kaaba, o habbira nde tati, o janga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu go, o waɗa du'a, o dirta. O ɗon wara haa o wara dow Safa go fahin, o daro, o tiita Kaaba, o habbira, o do'o. To o ummi Safa o yahi Marwa ni, o lima o heɓi go'o. To o ummi haa Marwa o dirta Safa bo, o heɓi ɗiɗi. Banni man o ɗon yaha be hakkiilo haa to o yotti ampoule verte go o yaawɗa, amma to ɗum debbo o yaawɗata. E to gorko ɗon yahda be debbo bo, ta o yaawɗa, ngam ta debbo man majjindira be maako. Banni man ɗo, derɗiraaɓe, en ɗo yaha, en ɗo waɗa do'aaje meeɗen deydey ko Allah Ceniiɗo andini en, haa en heɓa cori jeeɗiɗi, daranɗe nayi haa dow Safa, daranɗe nayi haa dow Marwa. O timminan sa'yu man haa Marwa. Banni man kadi, derɗiraaɓe, en haɓda, en njaha be hakkiilo, ta en torra himɓe, ta en dofla himɓe, ta en njaawa, on njaha, en yaada be hakkiilo. Ɗum ibaada meeɗen en ɗo waɗa, en rewa Allah Ceniiɗo haa en yaha en timmina sa'yu meeɗen. E to ɓii Aadamaajo o timmini sa'yu maako, to ɗum tamattu o hijjanno ma, en andi o yahan o dagta, o yaha o ta'a gaasa maako. To o yiɗi ma, o meska ka, amma o meska hoore man nde fuu, ta wona o ta'a wakkere babal peetel tan o acca ɗo, lakin o ta'a hoore man pat. To ɗum debbo bo, o ta'a gaasa maako jokkere hoondu. To o yiɗi bo o laɓo. Banni man ɗo on, waato to ɗum tamattu kam o dagti. To ɗum ifraadu bo, kanko o laɓataako. To ɗum qiran bo, o laɓataako. To en yi goɗɗo laɓake haa nyande arandeere ni, waato tamattu on o hijji, waato o dagtake, o timmini umra maako, o jooɗa o reena jeetataɓre Layhaaji. Amma to ɗum goɗɗo ifraadu be qiran, kamɓe kam ɓe njooɗoto be limse haram maɓɓe, ɓe dagtata ɓaawo waɗugo sa'yu ɗo. Luttan o ɗo waɗa labbayka maako, o ɗo jooɗi haa Makka. E bo en anndi do'aare labbayka man, ɗum wi'ete labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Ɗo wi'ete do'aare labbayka. Jeetataɓre layhaaji, ɗum nyalawmaare man on ɓii Aadamaajo mo hijjino tamattu'u o harminanto hijju. To ɗum ɓii Aadamaajo mo ifraadu ko qiran bo, o ɗonno be limse haram maako. Juulɓe Allah fuu dillan Mina. Ɓe pat ɓe dillan Mina, bana nii mootaaji himɓe ɗon dilla Mina ɗon nyande man, kuugal gootal himɓe pat dillata. To ɓii Aadamaajo tamattu'u, ɗo haa nder hôtel maako o harminta. Banni man ɓe yaha, o juula zuura, asira, mangariba, esha'i, subaha, pat haa Mina, o waala ton. Ɓaawo juulɗe ɗe, juulɗe darɗe nayi kam pat, o juula darɗe ɗiɗi ɗiɗi, o usta ɗe haa bana zuura be asira be esha'i, o juula darɗe ɗiɗi ɗiɗi. Amma o jam'ataa wakkatiiji man. Banni man, fajira nyande jeenayaɓre layhaaji, to o juuli subaha, to naange fuɗi, o dillan Arfa. O dillan Arfa, ɓiɓɓe Aadama ɓe fuu yaha laawol gootol, yaha Arfa, ɓe ɗo waɗa labbayka, banni man haa ɓe yotta. Nyalomaare jeenayaɓre man, nyande Arfa. Ɓiɓɓe Aadama pat tiiti ɗo, huuciti huucitande woore, ɓe pat maɓɓe Arfa man on ɓe dilli, ɓe ɗo yaha ton man ɗo, haa ɓe njaha ɓe njottoyo haa juulurde Arfa man. Haa ton ɗo to ɓii Aadamaajo heɓi, o yaha, o daro ton, o juula zuura be asira. Juulurde man wi'ete Namira, kayre on ngiɗɗo juula zuura be asira, to heɓake yahi ton. To heɓaaki bo, ɗo bo ɓe yaaran ɓe ba jotta, mootaaji yaaran kala moye fuu haa werde mum, haa berle lesdi mum. Yaha juula zuura darɗe ɗiɗi be asira darɗe ɗiɗi to naange tastake. Jam'an juulde man bo, juulɗe man jam'an ɗe, ustan ɗe, zuura darɗe ɗiɗi, asira darɗe ɗiɗi, yaake nde woore. Eesina eesinaango, darna, juula zuura, lora, darna, juula asiri. Banni man ɓaawo juulugo zuura man ɗo ni, ɓii Aadamaajo umma dara, o ɗo waɗa du'a. E bo ɓurɗum du'a nyande Arfa, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yecci en: "La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Ɓii Aadamaajo o ɗo dari, o tiita qibla, naa hooseere Arfa tiitete, naa nokkuure wonnde feere, walakin Kaaba on ɓii Aadamaajo ɗo tiitan, ɗo qibla o tiitata, o waɗa du'a. O tora Allah ceniiɗo haaje maako duniya be laahira. En anndi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i en hijju kam ɗum Arfa, hijju kam ɗum Arfa. Banni man ɗo ɓii Aadamaajo o ɗo dari do'o haa mangariba waɗa. Sey to naange muti, waato darnde Arfa timmata. Banni man ɗo walaa haala naafila, walaa noy. To haa Arfa ɗo kam, juule kam ɗum juule zuura be asra on tan o juulata, walaa wi'ugo naafan, walaa noy, o sukluro waɗugo du'a on, derɗiraaɓe. Banni man ɗo ɓii Aadamaajo hakkila, taa o wurta haa babal plaqueji ɓe ngaɗi nihaaya Arfa ɗo. To a wurtake Arfa ni, ɗo kam a hijjaayi. Nyande Arfa kam sey ndaroɗa nder plaqueji je Arfa man ɗo. Goɗɗo haɓda hakkilana ɗum. Banni man kam to naange muti, ɓii Aadamaajo dirta, yaha Muzdalifa, o yaha o waala ton. E banni man ɗo bo, haala yahugo himɓe yerɓootira yaha dara hooseere Arfa ɗo, himɓe taskita ɗum, walaa haa sunna. Taa goɗɗo wi'a sey to o yerɓi himɓe, o ɗaɓɓiti haa hooseere Arfa, o yaha dara. O dara haa o dari fuu ɗum Arfa. En wi'ino taa goɗɗo tiita hooseere Arfa, ba yi'i himɓe tiiti, o waɗa du'a haa hooseere ɗo, naa hooseere tiitete. Ɗum qibla on tiitata, ɓii Aadamaajo waɗa du'a. Nden to naange muti go, ɓiɓɓe Aadama dilla Muzdalifa, yaha juula mangariba be isha'i haa ton, ɓe jam'an juule man. Ɓe juula mangariba kam darɗe tati, ɓe lora ɓe juula isha'i bo darɗe ɗiɗi. Ɓe jam'a, ɓe usta juulde man. Dow man ɓaawo juulugo isha'i man ɗo, to ɓii Aadamaajo woodi nashaaɗa ɓanndu maako ma, o waɗa ka torugo Allah, en anndi ɗum jemma juulde. Jemmaare nde Allah ceniiɗo jaɓata du'a. Ɓii Aadamaajo o tora, wooka bojji maako, yurmeende maako haa Allah ceniiɗo. Banni man ɗo waato haa yaake to o somi o ɗaano, sey ɓaawo to o fini ɓaawo subaha, to o juuli subaha, o umma o dara, o waɗa du'a maako. E nonnon bo ɓii Aadamaajo, ɓaawo juulugo man ɗo, to o yiɗi o suftan kaa'e maako man. O sufta kaa'e maako jeeɗiɗi ɗe o fiɗata Jamratul Aqaba fajira juulde. Amma yottugo Muzdalifa ni, goɗɗo waawi ka suftugo kaa'e daga juulaay mangarba be isha'i, ɗum kaɗaaɗum, derɗiraaɓe, taa en cukloro be man. To yimɓe yottan, ɓaawo to yotti Muzdalifa kam, ko ardata kam juulugo mangarba be isha'i, bana no en tindini aran. To ɓaawo juulugo en wi'i, ɓii Aadamaajo waɗi du'a, o siwti, o ɗaanake, sey jotta kam to o juuli subaha. To o juuli subaha ɗo, o dara, o tiito Kaaba, o waɗa du'a, o ɗo du'a, o ɗo toro Allah ceniiɗo, haa yaake naange ɓadi fuɗugo, daga naange fuɗaay. To yaasi laaɓi ni, yaake man on kadi, o suftino kaa'e maako en wi'i, waato o nanga laawol, o dilla yaago fiɗoya Jamratul Aqaba haa Mina. Amma taa ɓii Aadamaajo o yotta jemma go, o daraay haa Muzdalifa sam, o wi'a kanko o saalan, o dilla o yaha o fiɗoya caka jemma, o leesa, o jippina kuuje maako ni, ko o rifta kuuje, o jooɗa ton. Amma no ɓuri kam ɓii Aadamaajo waala Muzdalifa kam. Banni derɗiraaɓe. Ɓaawo juulugo subaha, en wi'i dillan Mina. En ngi'i, derɗiraaɓe, yimɓe pat bana tiitiɗo, ɓe pat maɓɓe Mina man on ɓe ndilli, ɗon yaha laawol gootol, yimɓe dilla Mina, ɗum nyande juulde. Taa goɗɗo wi'a sukloran nder fajira juulde kam, o wi'a kanko sey to o naafi, a walaa naafila haa dow maako, kanko o dilla Jamratul Aqaba. O saala jamarawal aranal, o saala jamarawal ɗiɗaɓal, o yaha jamarawal tataɓal, kangal wi'ete, o fiɗa ngal jeeɗiɗi, o habbira, o fiɗa hayre, o habbira, o fiɗa hayre. To o waawi du'aare man o jannga. To o fiɗi kaa'e jeeɗiɗi o timmini, o yaha o hirsa, to o goɗɗo on, waato mo marno hadiyawa. To o walaa hadiyawa maako bo, ɗo bo jam, o yaha o laɓa, o dakti daktol pamarol. Na waato woodi ko lutti o daktaayi ɗum, ba to o yaadino be hajja maako kam, o dottaayi be maako, ngam daktol man ɗo he'aay sey to o ɗuufi ɗawaaful ifaada on, waato o dakti pat o timmini. E banni man on, to ɓaawo en wi'i to o fiɗi Jamratul Aqaba ni, o laɓa gaasa maako, to o woodino hadiya bo o yaha o hirsa. Banni man o timmini kuuɗe maako jotta kam, sey dillugo Makka, yaha ɗuufoya ɗawaaful ifaada. To ɓii Aadamaajo o woodi baawɗe, o woodi sembe, o foti o dilla nyande man ɗo Makka, o yaha o ɗuufoya suudu Kaaba ɗawaaful ifaada. Banni man kadi, derɗiraaɓe, en anndi ɓii Aadamaajo o yetta Allah, daga to o yottake haa o fiɗi Jamratul Aqaba ɗo ni, en wi'i daga yaake man ɗo o darni labbayka kam, o ɗon habbira kabbirooje juulde iidi. Banni man, derɗiraaɓe, en hakkila haa fiɗugo kaa'e ɗo bo, taa goɗɗo wara daga daayiɗum o dara o sakkina kaa'e. Kaa'e man ɗo yottata haa yama ko o fiɗa hoore goɗɗo. Banni man ɗo ɗum huunde on haɗaande haa fiɗugo jamarooje man. En taskita ngam jamarooje ɗo en fiɗan ɗe nyalɗe ɗiɗi ko tati ɓaawo nyande arandeere ɗo fuu. Haa fiɗugo, goɗɗo hoosa paɗe muuɗum sakkina. Goɗɗo bo a ɗo fiɗugo kaa'e man ɗo o dara daayiɗum. Ɓii Aadama ɓadita haa o ɓadita haa mahol en yi'ata ɗo. O daro ton, o hoo'a hayre maako, o sakkina. To hayre man yani nder mahol ɗo ni, kuugal man huuwi. To hayre man yanaay nder mahol ɗo, lori haa gaɗa bo, ɗo bo hayre man kayre kam nde limataake. Be junngo nyaamo bo, hoo'ugo kaa'e man ɗe fuu hawra sakkina bo, kanjum fuu ɗum jaɓataake, limataake. Hayre woore woore o sakkinta. O fiɗa kaa'e man ɗo, hayre woore woore o fiɗirta kaa'e man, na o hawta ɗe pat o fiɗa. E bo o habbiran, en mbi'i, "Allahu akbar, Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura, Allahu akbar," o sakkina hayre. Banni man kadi to o yiɗi yaake man ɗo o ɓorna limse maako je o dakti. To o yiɗi o ɓorna limse, to o yiɗi bo o foti o lutta be limse haram maako, o dilla Makka. Ɗuufaago ɗawaaful ifaada ɗum ruknu nder ruknuuji hijju nayi. En anndi ruknuuji hijju man wi'ete hoosugo haram, e bo yahgo Safa be Marwa, daraago Arfa e ɗuufaago ɗawaaful ifaada. Ɗo wi'ete ruknuuji hijju. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Haa nder nyalawmaaje ɗe ɗuufete ɗawaaful ifaada man ɗo fuɗɗa daga nyande juulde, nyande 10 layhaaji. To goɗɗo fiɗi Jamratul Aqaba, o yahan suudu Kaaba, o ɗuufa ɗawaaful ifaada to heɓanake mo. E to heɓanaake mo bo, foti haa nyalawmaaje luttuɗe, nyalawmaaje ɗe o luttata haa Mina, nde o heɓi fuu o yaha o ɗuufa ɗawaaful ifaada. E bo to goɗɗo ɗuufi ɗawaaful ifaada nyande juulde man ɗo, o loroto haa Mina, o yaha o waala, e nyalawmaare 11aɓre, 12aɓre, 13aɓre fiɗete jamarooje haa Mina. Jamarawal wi'ete Jamratul Sugra, Jamratul Wusɗa e Jamratul Aqaba. Kala jamarooje man fuu o yaha o fiɗa kaa'e jeeɗiɗi. O fuɗɗira jamarawal pamaral, o fiɗa ngal kaa'e jeeɗiɗi bana non ngi'ɗen ɓe fiɗata. Taa goɗɗo yaawa sakkina daga, o yotta haa kombi mahol bana en ngi'i himɓe yotti ɗon fiɗa ɗo, o dara o fiɗa jamarawal man, o ɓamta junngo maako nyaamo, o habbira, o sakkina hayre, o tiita Kaaba, o do'o. To o yahi jamarawal cakawal, o fiɗa kaa'e jeeɗiɗi, o ɗakkita, o tiita Kaaba, o do'o. E to laatake o yahi haa jamarawal tataɓal mangal, kangal wi'ete Jamratul Aqaba, to o fiɗi kaa'e jeeɗiɗi man, o do'ataako. E to nyalawmaare 12aɓre on o yiɗi hootugo Makka, o yaawa o wurta Mina yeeso naange muta. To naange muti mo haa ton, doole sey o lutta haa Mina man, sey to o fiɗi nyande 13aɓre. Amma to nyande 13aɓre man on o foti o fiɗa, ko ɗum jemma waɗi o hootan. E ɓaawo ton, to o timmini nyalawmaaje maako haa Mina, o ɗuufoto ɗawaaful wadaa. Kanjum ɗuufaago je jaɓɓitaago suudu Kaaba. O yaha o fuɗɗa ɗawaafu man bo haa bana en wi'i haa Hajarul Aswad, o ɗuufo suudu Kaaba cori jeeɗiɗi, banno en tindini ɗuufirte. Banni man ɗo wi'ete ɗawaaful wadaa, ɗuufaago jaɓɓitaago suudu. Kanjum man ɗo ɗum ɗuufaago man ɗum waajibi. E to laatake ɓii Aadamaajo o heɓaayno, bana ko debbo on, waato o laati iyam al'aada maako warino, o heɓaay ɗuufi ɗawaaful ifaada, haa o heɓi haa nyalomaaje Mina man timmi on, o warti, to o senake, o ɗuufoto ɗawaaful ifaada man. To fotootiri be ɓe yecci mo yaake man ɗum nyalomaare nde ɓe hootata, foti o haɓɓa anniya, o ɗuufa ɗawaaful ifaada man be ɗawaaful wadaa fuu. O haɓɓa anniyaaji man ɗiɗi fuu, ɗawaaful wada be ɗawaaful ifaada, haa ɗawaafu goota he'anan mo. Yillaago wuro Madina dow ɗatal sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. To ɓii Aadamaajo o yottake wuro Madina, o yaha haa juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o wara o nasta juulurde man be nangarɗam, o nastira kosngal nyaamal juulurde nde en ngiiɗo, o wi'a: "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك." O nastira juulurde man be kosngal maako nyaamal. En andi daraja juulurde man, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi mo juuli haa juulurde am nde ɗo fuu ɓuran haa o juuli haa dow duniyaaru ɗo fuu be mbarjaari 1000, ittitinaama juulurde Kaaba. E to ɓii Aadamaajo o nasti juulurde man, o naafa darɗe maako ɗiɗi. Ɓaawo naafugo darɗe ɗiɗi haa juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, to wakkati man o wurtake, o yaha haa dammugal nastugo ziyaara. Dammugal man on en ngiiɗo haa ɗo baabu ziyaara man. Ɓii Aadamaajo to o nastiri gal ɗo man, o yaha haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama waali, o yaha o silminoyo ton. To ɓii Aadamaajo nasti, o yaha be hakkiilo, na en ngi himɓe ɗo ɗuuɗi ton. Ɓii Aadamaajo yaara be hakkiilo, taata o torra himɓe, taa o yerɓa himɓe, taa o ɓaŋta sawto maako, ngam to o ɓaŋti sawto maako man ɗo, ɓe o wondi ma o saklan ɗum. E bo en andi ɓii Aadamaajo townata sawto haa dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. En andi ɗum nokkuure nde o waali ton be sahaabo'en maako, ɗum nokkuure nde en teddinta, en kormiɗina. To ɓii Aadamaajo yottake haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam waali man, haa en ngi'i himɓe ndarake ɗo, o daro ton, o wi'a: "السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا صفوة خلق الله. السلام عليك يا حبيب الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أنك عبده ورسوله. قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده. صلى الله عليك وعلى آلك وصحبك وسلم تسليما." Ɓaawo ton o ɗakkita junngo nyaamo seeɗa, o silmina dow Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu. O wi'a: "السلام عليك يا أبا بكر الصديق، خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه في الغار. جزاك الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا." Ɓaawo ton, o ɗakkito haa gal junngo maako nyaamo seeɗa, o silmino dow Sayyidina Umar radiyallahu anhu. O wi'a: "السلام عليك يا عمر الفاروق ورحمة الله وبركاته. جزاك الله عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم خيرا." E o haɓda kadi wakkatiiji maako joyi fuu, o juula haa nder juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. E ɓaawo ton bo nokkuuje ɗon yillete haa Madina, ɓii Aadamaajo to o yillake ɗe o heɓan mbarjaari, kanje wi'ete Baqi'a, ɗum gidan mutuwa Madina. Haa en ngi'an nda haa mahol woni ɗo, haa ton man nder mahol ngol en ngi'ata mahol man ɗo, haa ton ɗum gidan mutuwa Madina. Sahaabo'en Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗon waali ton, e bo rewɓe maako ɗon waali ton, ɓiɓɓe maako ɗon waali ton. Ɓii Aadamaajo yottake haa mahol en ngiiɗo, o silmina dow waaliɓe ton man, o wi'a: "السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أنتم سابقون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. يرحم الله المستقدمين منا ومنكم والمستأخرين. نسأل الله لنا ولكم العافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم." Ɓaawo ton juulurde Quba, kayre en ngiiɗo, aran juulurde haa Islaama, kayre wi'ete juulurde Quba. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗonno yaha haa juulurde Quba ɗo o naafa. Wakkatiiji pat o ɗon yaha, walaa nde o yahay ton, o ɗon yaha ton yaake feere be kosɗe, yaake feere o ɗon yaha o ɗon wa'i. Ɓii Aadamaajo, to o yotti haa ton, o naafa darɗe ɗiɗi. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, ɓii Aadamaajo, to o yahi haa juulurde Quba nyande asawe, o naafi darɗe ɗiɗi, o ɗon mari mbarjaari ban mo waɗi umra. Ɗo man ɗo, derɗaaɓe, en kaɓda wakkatiiji meeɗen haa nder Madina man ɗo, en kebbina ɗi be dewal, en cukloro be yaago juulurɗe juula wakkati men joyi, taa wakkati juulugo waɗa, tawa ɓii Aadamaajo o ɗo waali haa hôtel maako, ɓe daɗa mo haa juulurde man. En andi darajaaji ɗuɗɗi, waato ɓii Aadamaajo heɓata to o juuli haa juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, banno en arti en ngeccino. Ngam man ɓii Aadamaajo o haɓda wakkati maako joyi, o juula haa juulurde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Bako ɓe seetinani tawa o ɗon nder juulurde, o reeni liman, ɓe umma ɓe juula. Ɓii Aadamaajo taskito ɗo man ɗo, o haɓda, o hebbina wakkatiiji maako pat be dewe, o sukloro be rewgo Allah. O reenta bo, waato be luutugo Allah ceniiɗo. No foti fuu ta ɓii Aadamaajo ɓada. En andi derɗiraaɓe, ɗum nokkuuje on ɗe Allah ceniiɗo teddini, Makka be Madina ɗo. Allah ceniiɗo teddini ɗe, hormini ɗe, haa ton Qur'aanuure meeɗen jippi. Haa ton Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam danyaama, haa nokkuuje man o yeeɗi, haa nokkuuje man o eggitinaama, haa nokkuuje man bo Allah ceniiɗo waɗi o ɗon waali, kanko be sahaabo'en maako ɗuuɗɓe, derɗiraaɓe. Nokkuuje ɗe, ɗum nokkuuje ɗe ɓiɓɓe Aadama, to yahi ton ɗo, yimɓe ɗuuɗɓe njahata ton, derɗiraaɓe. Sey en njaada be needi, en leesotira, en enɗindira, en mballindira. To a tawi ɓii Aadamaajo tampuɗo, a wallita mo. Ɓii Aadamaajo majjiraaɗo, waato masalan ko njooɓaari maako majji, a wallita mo, an bo a heɓa mbarjaari. Ɓii Aadamaajo, en andi nokkuuje en ɗe hoɓɓe njahata, derɗiraaɓe meeɗen njahan ton, folorooɓe, ndotti'en, himɓe ɓe meeɗay nastugo himɓe yahan ton. To ɓe njahi ɗo, goɗɗo anda ceede maɓɓe noy sanjirta. Haa sanji man ɗo, derɗiraaɓe, to laatake an a andi ɓe ardini ma haa ton, derɗiraaɓe, ta zambo ɓe, ta zamba ɓiɓɓe Aadama. Haa a zambi takle Allah ɗo, haa dow duniya ɗo pat Allah ceniiɗo accata ma, sakko ma haa nokkuuje ɗe man ɗo. Ɓii Aadamaajo hormina ɗe, o hula Allah ceniiɗo, o wallita derɗiraaɓe maako. E nonnon derɗiraaɓe, mi yiɗi en findingo haala téléphoneji men. Ɗo man ɗo bo ɗum huunde on nde en taskititto. Ɓii Aadamaajo juulɗo kam haani haa o woni fuu, téléphone maako ɗo to ngel sonan ɗo, laato sonnerie man ɗo je maatingo tan, ta laato ni mbaggu haa téléphone maako kam, derɗiraaɓe. Ngam en andi ba suudu Kaaba ɗo ni, ɓii Aadamaajo yaha ɗo ɗuufa suudu Kaaba ɗo, yaake feere a nana gimi ɗo yima haa ton haa téléphoneji yimɓe. Ɗum huunde on nyiddunde, mettunde. Allah ceniiɗo andi no on waato nyiddugo man ɗo, waato ɗum woni nyande darngal kam, Allah reenu en. Amma ɓii Aadamaajo mo yaari ni gimi ɗi haa juulurde Allah, haa suudu Kaaba ɗo kam, en andi o tawata boɗɗum kam haa maako. Ngam man ɗo ɓii Aadamaajo sey o tuuba. En haɓda to eɗen njaha ton ɗo, téléphoneji men en ngaɗa sonnerie ka je maatinta en tan, ta laatani enen on sababu hoosata daande heeferɓe, gimi maɓɓe yaara haa juulurde Allah ceniiɗo, suudu Kaaba, juulurde Annabiijo sallallahu alaihi wa sallama. Ɗo man ɗo derɗiraaɓe, ɗum juulurde. En andi Allah ceniiɗo wi juulurɗe ɗo ɗum cuuɗi muuɗum, juulurde ɗum suudu Allah ceniiɗo. To woodi suudu Allah haa dow lesdi ɗo, ɗum juulurde, derɗiraaɓe. Nden ɓii Aadamaajo hoosa gimi, gimi ma yaake feere kam gimi heeferɓe, gimi ko ɗi ɗiye ma, derɗiraaɓe, gimi ni waato ɗi dagataako ɓii Aadamaajo nana, nden a yaara haa juulurde kam. Ɗo man ɗo derɗiraaɓe, en taskita ɗum, ko moye hakkila téléphone maako, o waɗa sonnerie maagel laato ɗum sonnerie je maatinta mo ɓe ƴewni mo. To heɓoto bo, yaake juulugo kam pat ɓii Aadamaajo ta yaha téléphone maako ɗo maɓɓiti kam, o maɓɓa. Ɗo man ɗo mi wi mi findina en derɗiraaɓe dow maajum. Ngam man ɗo en andi bo ɗum nokkuuje on waato kormiɗinaaɗe banno en wi, ko waɗi en wi'ata non man ɗo derɗiraaɓe, ngam heɓa en taskita. En taskita, to ɓii Aadamaajo ɗo yaha ɗo, o haɓda o yaha. Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam yecci en, ɓii Aadamaajo mo hijji hijju lamngu, o warti bana nyande daada maako danyi mo. To Allah jaɓi hijju maako man ɗo, o warti bana nyande daada maako danyi mo. Ɓii Aadamaajo mo hijji hijju, to hijju maako wangu laati ngu jaɓaangu, wala mbarjaari maako sey aljanna. Ngam man ɗo derɗiraaɓe, en ɗo njaha ɗaɓɓutugo aljanna. En njaada be needi, en njaada be ceede men laaɓɗe, laato njawdi lamndi on en njaadi ton, en njaha bo dow en ɗo andi ko en njahata en kuuwa bo, en taskita daga haa meeɗen, en njanga, en ƴama moodiɓɓe. To en njehi haa nokkuuje man bo, en laara himɓe anduɓe nokkuuje man, anduɓe bo diina Allah ceniiɗo, ɓe arda en, ɓe njaara en haa nokkuuje man, en cukloro be ibada men, ta en cukloro be wancugo laara wuro, e wancugo sooda kuuje, ɗo pat na kanjum yaari en. Ko yaari en kam yaago rewa Allah ceniiɗo, ngam haa keɓen aljanna Allah ceniiɗo. Allah ceniiɗo risku en aljanna muuɗum, Allah jaɓana en kuuɗe meeɗen, wallu en, wo'inan en yaakeeji meeɗen, duniya meeɗen be laahira meeɗen, Allah ceniiɗo fondi en. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.